الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. واجہ جست کتہ کہ موت بددعا دیا وترا شر، مصیبت وجہ چہ، مصیبت اتکا، پریشانی اتکا، برداشت نہ بیگا ایں، گوشے اللہ منا موت بدے، اللہ من بمراتاں، اللہ منا بکش۔ بعض مردم ہمے ڈولا گوشیں۔ اور دگہ حدیث ہستیں کہ موت یاد بکنے، شی حکم چین چطور ہے؟ موت تمنا، موت لوٹگ، اے دنیائی نقصان مصیبت اتکا، پریشانی اتکا، اے وجہ چہ جائز نہیں، اے صحیح نہیں۔ حدیث ہستیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحیح ہے، بخاری مسلم حدیث ہے، لا يتمنين أحدكم منكم الموت لضر نزل به۔ مصیبت اتکا تئی سرا، ہمیں مصیبت سبب پریشانیا موت تمنایا مکن۔ اگر تو یعنی ہچ ڈولا ہچ راہ نہ گندے، گڑا اے دعا مکن کہ منا اللہ بکشی، بلکہ اے دعایا بکن، اللهم أحيني ما كانت الحياة خيرا لي وتوفني إذا كانت الوفاة خيرا لي۔ اے اللہ، اگر موت منی واسطہ بہتریں، گڑا منا موت بدے، اگر زندگی بہتریں، منا زندگ بکن۔ یعنی انسان موت لوٹیت مصیبت وجہ چہ، ہر کس کہ لوٹیت آ چے زاں کہ آ موت چہ بعد پدا آئی زندگی شر ہیں، آئی عمل قبول ہیں اللہ کرا، آ جہنم چہ بچتا، تو ایشی زانت نہ کا مردم، شے مردم نہ زان۔ چموستا ہمیں چیزا بلوٹی، اگر موت خیر ہیں، یعنی اللہ پدا موتا چہ بعد خیر لکھتا آئی واسطہ، نیکی قبول ہیں، جنتا ہیں، ہمیں ڈول دعا بلوٹی۔ ہنی ما موت دعا مصیبت لوٹیں، مصیبت ٹیمبا ما گشاں مارا اللہ بکشیت۔ چے زانے موتا چہ بعد گندتریں مصیبت ایراں۔ تئی اعمالانی وجہ، تئی نازانتی وجہ چہ، ہما ایمان نہ بیگ وجہ، اعمال قبول نہ بیگ وجہ، مومن ترسی چیزا۔ الا ہما مومن مسلمان کہ آئیا ہر ڈولا اللہ تقدیر سرا صبر ہستیں۔ مردم صبر بکا مصیبتانی سرا۔ اے صبر وقتے کہ دل توکا یقین، اے علم، اے یقین، اے زانت کہ ترا بیت کہ منی ربا آورتا۔ اور اے ہر یک گونڈیں کسانیں مصیبتے، غمے، پریشانیے، کنٹگے ہوں لگی انسانے، دگری نہ جنتے وت لگی، پادا روتیں، دستا روتیں۔ آئیا ہوں اللہ آئی واسطہ قیامت روچا اجراں، قیامت روچا ثواباں، قیامت روچا درجات بلند بیگا۔ وقتے کہ آئی یقین بکا ہمیں ثوابانی، ہمیشی تمنا بکا۔ آئی ایک بلاہیں بلاہیں یک خوشی انسان دل توکا سکون رسیت۔ بلے ہما مردماں کہ آئیا ہمیں گپانی سرا ایمان ہا، ہمیں گپانی سرا یقین بیت، اور اے زانت کہ منی پروردگار نیمگا کہتے ہیں، اور اللہ جل جلالہ بندہ سرا مصیبت کاری، انبیاءانی سرا مستر مزن مزن مصیبت اتکگا۔ تو دعا بد اے لوٹگ موت اے حل نہیں، ایشی حل ہمشی صبر بکا انسان۔ اور پدا اسباباں شوہاز بکا اور کوشش بکا کہ اسباباں وترا دیر بکا، ہما کہ مصیبت ای سرا اتکگا۔ اگر رزق تنگی، کمی، کوتاہی، وترا دور مداں لوگ تہا، بلکیں کوشش بکاں، اللہ کرا دعا بلوٹی، عاجزی بکاں، انکساری بکاں، اللہ سجدہ بکاں، پریات و زاری بکاں اللہ کرا، اللہ درا پچ کاں، پرچہ کہ اللہ دعایاں قبول کاں۔ چموستا مصیبت سببا موت تمنا کنگ جائز نہیں۔ موت تمنا کنگ جائز نہیں، پرچہ مردم نزان۔ ہنچو کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہیں، لا تتمنوا الموت، موت تمنا مکن، ملوٹیت۔ پرچہ کہ مومن ایک سعادت ہے، اگر مومن موت نتکگ زندگی ہستیں، اللہ ئے رزق دیگائیں، پدا آ ہمیں رزق توکا اللہ عبادت و بندگی کنگائیں، اللہ نیمگا روگائیں، دعا کنگائیں، فریاد کنگائیں، یہ قیامت زندگی پدا بلاہیں آئی اجر و ثواب آئی واسطہ۔ ہاں، اگر ہنچیں حالت کایاں کہ مزن مزن فتنہ ہا، تو نزانے کہ من اے چو مبیت کہ ہمیں فتنہانی توکا برواں، منی دین خراب بہ بیت، اے مصیبتانی وجہ نہ، بلکہ منی دین ترس ہیں، دین فتنہ ہیں۔ تو لہتے حالاتاں کہ اے ڈولا دعا کت کناں، اے اللہ کہ اگر تو فتنہ ء دور دیئے گڑا منا فتنہ چہ بچین، منی روح قبض بکن، فتنہ توکا مکپاتاں۔ تو اے ڈولیں دعا صحیح ہے۔ مثلاً جنگ میدان ہے اور تو شہادت دعا لوٹے، صحیح ہے۔ پرچے کہ تو مصیبت وجہ نہ لوٹے، اے ترا ہما ایمان ہے اللہ سرا و اللہ رسول سرا، ہمارا یقین ہے، اور ہما اجر ہے تمنا۔ اے بنیادا صحابہ کرام شہادت لوٹتا، شہادت لوٹتا۔ بلے اے کہ مصیبت وجہ دعا کا، اے بے صبری ہے۔ اے بے صبری ہے اور بے صبری صحیح نہیں۔ صبر کنگ مسلمان واسطہ کہ ہستے آ لازم ہے۔ اللہ حکمانی سرا، اللہ حکم چاہے شرعی بان، چاہے اللہ تقدیر فیصلہ بان، درستانی سرا آہانی منگ و آہانی یقین کنگ و باور کنگ و آہانی سرا صبر کنگ، اے مومن واسطہ لازم ہے۔ اور باقی یہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث ہیں، دعایاں، موت، قبرستان برے، موتا یاد کنے، پرچی کہ موت قبرستان کہ روے شر موت یاد کیتے۔ تو اے موت یاد کنگ معنی ہمشیں کہ مردم تی آخرت بے حال مکان۔ اے نہیں کہ شپ رو نندی صحبہ بیگا تاکہ لوگ تا نشتا کہ موت، موت، موت۔ اے موت فائدہ نہیں۔ اے موت یاد کنگ معنی ہمشیں کہ نیکی عمل بکن، موتا بعد چی ہستیں؟ ہشک موت یاد کنگ نہیں، موتا چہ بعد، یعنی قیامت اور آخرت، اود ہما نعمت کہ اللہ تیار کتگا آہانی واسطہ کوشش بکن، جنت ہے۔ اور ہما اسباب ہم بزیری، ایمان بزیری، ایمان اللہ سرا، اللہ قرآن سرا، شریعت سرا، دین سرا، وتی ایمان مضبوط بکن۔ ہما اسباب ہم بزیری کہ آئی ایمان مضبوط بی اور آ راہا مروتیں کہ آئی چہ موت چہ بعد جہنم رو انسان۔ ہشک موت یاد کرنا نہیں، بلکہ موت چہ بعد ہما عمل ہم کنگی، اسباب زیرگی ہیں۔ شی معنی ہمشیں حدیث ہے۔ شی معنی ہمشیں۔ شی معنی یہ نہیں کہ مصیبت وجہ بد دعا بدے۔ آ دگری اور یہ دگری۔ واللہ اعلم۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔